Oli dadi buha, la'na yayi paraga bali de kata acara Pamaringu Ati, ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Bada'ad pa batrang ya na puli ne Mauri, mede kata habayang. Mauri ma'aingu ta awang majaga, mahaila pamanopa gia na ngaram. Ai gama yayi ngia ma ana susumu, makadingi padulang, la'na yayi kamu woki gama kaloga ba marangu ya na pulu ya kana limu. Baingu ngaramu Yehu Karitu dima karaiya. Amingu. Oli dadi buha, na parenungkan da duta la'na yayi walungu ta buku Renungan Wasiat, na kawoduna, na raihi ka na panamunguna. Tau kanaka na pulu ya kana line Mauri na matakatoma dalai duta la'na yayi, walungu ta kitab Efesus, ta kawodu 2 da ta dalaru 1 lapang ka ta dalaru nama kapituna. Na dalaru 7-na nama winangu: Patau na kanau Mauri Allah, ba jia kanapa ta la'du nama amingu duna bana patakanya lai duta bana raihi namu ya. Ya kagaha manaina bana bakulu panamungu i Allah na patakanya na kalung atina dina papurunya i Yehu Karitu. Oli dadi buha, ainya na mangarangu Bela, kanabu ne ya walung tatena ta wai tahuku. La'na nau lau pawisata de ya ta Tanjung Uban. Nama maraija, nama pataka jalara, lau geha bana jeli ta tahuku nau. Utuki dana rakaki ya na mumahu. Ina padeta bali ya na ta tena ya waigana. Egi ati deka ya waigana na ina amana i Bela. Pada na mumahu ka ya i Bela waigana. Bana ite ka nau waigana na mapataka jalara ka dingine ka. Ka muli pahala ta umagu winang. Taka ta umana dina wonya ka labi pahepangu lei Bela, na wolu ja pa inungu, bana wo jala ja pa angu. Lei Bela yeka na oli dadina. Oli dadi buha, na pulu line i Mauri ya waigana, na pali ngera ba winangu Pauluhu duta o yagana. Langa mati deka lumu doku jala da. Baka langa koli deka na harui, na haduka, na mabuatu, walungu lai Allah. Taka bata nauna da tadi yemeka bana loluki ya na ngera bana woda ka hawaila. Bana palali da walungu ta padaungu na makapatangu bata ita ya na hawaila. Na kapatang na doku da. Na metung ka na jala da. Taka na pataka jalanya na tada panamunguna. Na mada aingu dirana, da aingu hupuna. Ata moruku la'na yayi, oli dadi buha. Tada neka bana mila kida ati Mauri Allah. Walung tamati doku da, walung tamati jala da, lupangu ka tamoruku pa aingu nai Mauri. Na pulu line Mauri la'na yayi bana panauda duta bolu dabda. Wengera moruku da. Patakanya ka na tada bamu dadi tau harani win. Kaninu walungu tapata nai Mauri. Tanauna kampahalaku ya na pabuhangumu ta olum patau. Bamu pabolungu tada bamu pa aingi Mauri. Mata jaka da majala ka dingi Mauri, ka na podahu pawarahu ya na doku danguda, na jala raihida. Amin. Ol dadi buha, mede kata habaya. Mauri, terima kahi padangu i maka la'na yai. Amu woga ma kaloga di marangu ya na pulu ya ka na limu. Wai maringu wai mlala walung le au Mauri. Ka ai pangalanya le nyia ma hatau hatau. Ta dalu ngarna i Mauri Yehu Karitu di makarai ya. Amin. Ol dadi buha, ta munau tudu na paraga da duta la'na yayi. Mauri Yehu na tulu ja yeka be yeka duta bolu dabada. Salom.